Ena lapuchi janyo 29 andolini etanichi Idu Mishmi ahola kiji dargalombo. India me France machi 26 Rafale Marine jet fighter lodala ne Defence Minister Rajnath Singh ne France machi Armed Forces Minister Sebastien Lecornu me mwe Delhi mane ambuga tega bada ahoga. 26 machi 22 jet fighter ma pilot khepa jijigao maho kapi fighter ma pilot kani jijigao da lahoga. Indian Navy ge bane loya a fighter he inu 2030 machi nuko ko hando gai boda lahoga. A ikuya pragumi chipua lazo cha buni Itanagar chi Banquet Hall mane Awareness Observation Autism Month akhandoga Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General Retired K T Parnaik me ayapa ha bada ahoga. Anyu pragumi alambro ndo chipo state government me atu tipu ga uda ne Governor me alambro chi nanna balambro bo lagane Arunachal Pradesh ma khaga university ma machi chancellor achu mane ume autism chipo PhD research ajo thuga jiga lauda lagachi. A maho Arunachal Pradesh atika machi a rugami chipo state government me pra athusu tegene a rugami ayong chipo policy achu aji techi nana Governor me lagabada ahoga. Social Justice Minister Kento Jini me a program mane rumi alambro me ahito jigawa kit api o bada ahoga. Mizoram ma buni animi ayopa iputu kachige me aya chane lijane gari ma thugade imu kapi machi yaku kani lapa ge imu kaso adunge chama shiba eba edone imu ge shigo ba eba da ahoga. Aizawl Lengpui Airport aiche Pukpui atika mane ali adungi aja bada ne police me lahoga ne iputu me chata tiaba Hyundai car machi Lalrinliana achi yaku Lungtiawii donen aya Vanlalhruaii he sigaba mahom gari alaiga a lala ujola he napra yabada lahoga. A National Highway aya chema he bahane bu ayodu ali iputu la taga ne eya nopa me mawa 24 iputu laga adungi ma mawa 12 imu sigaba chida laga. Departmental Promotion Committee, DPC chi eko betane APCS ajalombo ma Komkar Dulom, B J Dulia done Kanto Danggen he Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General Retired K T Parnaik me super time scale ma promotion ha bada ne Chief Minister Pema Khandu me la hoga. Hulu numane 23 nuliba jaya ajalombo ali promotion hawe achukha ga maho ihume pamba jogai ga bane aha echa lapuchi janyo eso machini DPC jiga maho ali promotion haga bacha he prabudane Chief Minister me lagada ahoga. East Kameng District ke ba Guardian Minister Gabriel D Wangsu me buni Seppa tikochi District Secretariat mane department ajalombo meeting chinegane department alombo me pia jaro gawe district machi me arundanga do gatewe ROA scheme aidone district machi kisaru gami thopun tu chipo chichaga lada la hoga. Minister bondo East Kameng District machi MLA alombo aidone ikisa ajalombo me a meeting ma chichande ga bada la hoga. Naharlagun SP Mihin Gambo done Naharlagun SDPO aja me la nega koko mane Naharlagun Police Station machi OC Inspector Krishnendu Dev me chine police me buni niga Naharlagun Konkar Nala sartho ne aimurga drug amega imuge rote gala da la hoga. Aya ajepa police me Naharlagun Lower Model Village atikone ichibu imu kani rote cha gala da la hoga ne iho to chane aimurga drug epela bottle 16, bottle po 11 aidone ejai bengu done tarhu pau chi ogala da la hoga. Echa kansaru NDPS Act achu komane case ajitegane Naharlagun Police Station ma angagala da la hoga. Himachal Pradesh Palampur atiko khajiga CSIR Institute of Himalayan Biosource Technology ma che scientist alambro me Dibang Valley district ma che 4000 meter iru tho pa mane Hemipilia himalayensis laiga asipu mage chigala da la hoga. Palampur CSIR IHBT ma che scientist alambro me Dibang Valley district mane asipu mage alatega ne ego khoga babuda ne Deputy Chief Minister Chowna Mein me norga nem ali alamatiga mane Arunachal Pradesh ma achor bra du kaji khaga aidone abwechi bu kaji chiwe ekega da lagachi. Rajiv Gandhi University ma che Commerce Department he Arunachal Pradesh ma karu chitiwe chipo la juwe la paya consultancy project chipo jojina ne NEDFi me la tega bada ahoga. Buni Guwahati ma che NEDFi mane NEDFi General Manager Oli Bora ne Rajiv Gandhi University Commerce Department ma che heta Professor R C Parida me a chipo ambo tega bada ahoga. A project me Arunachal Pradesh ma che karu chi te do ne ame etho chipo athu sugai bauta la hoga. Etanchi Idu Mishmi aho alima ho doba ne ene athu ake ba chipe jiga ba.